Ашайгъан заманда, оразаны тутагъан заманда адам точный къазаны билме тарыкъ. Адам эсине геле буса, бир-бирде булут болса, къарангы болуп къалар чы. Олар бир ахшам болду, уже маркача болгъан ошай деп, сагьатгъа алгъасап, сувсап, харт деп ичди, оказывается, гьали 1 сагьат бар ораза ачмагъа. Гетди оразасы, бузулду. Шо масала, эртен турдунг, сагьатгъа къарасанг, может, сагьат 3 тюгюл уже, уже 1 сагьат бола масала. Сагьатгъа къарагъанча ал, ичип къоя, харт, ашай, например. Сонг къарай, оказывается, 1 сагьат бола, гетди оразасы. Инсан, къардашлар, оразаны ачагъан заманда да, оразаны эртен тутагъан заманда да обязательно вакътисине къарап, сакъ болуп ашамаса, шо, къардашлар, инсанны оразасы бузулма бола. Оразаны ачагъан заманда да, эртен оразаны тутагъан заманда да не вакъти ачма тарыкъ, не вакъти тутма тарыкъ? Ахшам оразаны, масала, маркача, масала, бола 19:14 минут. 8-ге 14 минут ишлеп бола. Шо 8-ге 14 минут ишлеген заманда, шо, уже намаз чакъырма, шо уже бола чы, тавуш этеген къайдасы бола чы, микрофон ишлейген, урагъан кюй бола. Уже шону эшитген окъ, сизге уже намаз чакъыргъан сонг тарыкъ тюгюл ашамагъа. Уже шо башлангъанда уже заман болду, сразу оразаны ачмайлы. Шо масала, эртен намазда гетген йыллар болгъан эди олай сорав. Эртен намаз ашап тура, намаз чакъырма башлап къойду. Намаз чакъыргъанча ашама тарыкъ тюгюл, намаз чакъырма башлагъанда уже заман битди уже. Намаз чакъырма башлагъан вакъти о, оразаны уже къойма тарыкъ вакъти о. Китапларда языла, даже 5 минут, 10 минут алда къой деп айта. Неге? Любой зат бизинки шу один в один деп айтагъан шу 100% зат тюгюл шу да. 1 минут алда, 1 минут артда болма болагъан зат бар, сагьатлар зат бар. Ону учун 5-10 минут алда къой дей. Оразаны эртен намазда 5-10 минут алда ашамны токътат дей.